Angumbuhanggu la tamu Miri ya Karitu, na pulung na parongunda la ludu yana wieling la kaungur Korintu kaudu 1 la tailu pandalar 17, rukuna wulu tapi paihangu. Na ndalar 12, ba wana: Na palanggu ia ba ninya la huang minimi nama pani, nyungga kutundunya i Paulu wana. Nimbunyai nama pani, nyungga kutundunya i Apolu nama wana. Nimbunya hawiang, nyungga kutundunya i Petru wana. Taka hili ninya, nyungga kutundunya i Karitu nama wana. Angumbuhanggu la tamu na i Miri Karitu. Na tau pa nahangganya nama kurang, nama njaka la lurina, dang mariangang parambang, dang mariangang pabira. Mbu ndaba na tau mariangang pamandunya na nduma luri wikina. Na kaungur la Korintu, da luri da ira hamu, mahamu juang, da wulu da, da pingu da, dangu da manggana da. Ia ba tunanu, ninja la paihangu dalu kuru panjar. Angumbuhanggu la tamu Miri ya Karitu. Ba da wulu dang ba da pingu. Tapi ia ya ka da jadi tau nama matua kananding, bokna parhaya. Na jangga iati dang na rundaha da tau dama wulu dang pingu. Lupa pandoi danyaka na kalompok, dang paakang danyaka na kalompok hawiang dang di paham. Ba wada, nyungga wieling la kuru kaungur nuna. Nuna ia duyaka na papani, na panjarna na marihamu wieling panjar hawiang. Nggara ia da papalaku da yana, palata danya na huri nama wotunya na tau nama kapipiha. Angumbuhanggu la tamu Miri ya Karitu. Na kaungur Korintu ira wotu danya i Paulu, tapi i Paulu nda na tarima aya. I wunang Paulu na panaunja ka da kahaung ieti kananding, ambu da pahili du. Na wunang makapipi nama matua kananding nda na mbuha anya, dangu nda na wai angu anya na panjar nama wotunya. Na wunang nama kapipi na panaunja na panjar ka da njadi wikida, ambu da monung la pingu tau. Paki ya na manggana, nduma pandiawang wikida. Nuna na tau nda na raka a pajadi wunang makapipi tau dang. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.